Bonjour à tous, on est ici même, cet après-midi à Bassin Labou dans cette émission Parole d'artiste où on va parler de la musique, bien sûr. On va parler de la musique mauricienne cet après-midi parce qu'on a le plaisir d'avoir avec nous Jason, Jason Lejuste, c'est comme ça ? C'est ça. Merci beaucoup et bonjour. Bonjour. Merci de nous faire le plaisir. Tu es arrivé aujourd'hui même, hein, oui, ici à La Réunion. Je suppose pas ton premier voyage ici à La Réunion, hein ? Non, il y a un peu, il y a un peu là. Il y a un peu. Ça commence, ça commence. Ça commence, ça commence, il y a un peu, il y a un peu. Artiste dans la chanson, avec pas mal de morceaux qui font danser un petit peu La Réunion, qui font danser l'île Maurice, bien sûr, oui, aussi, hein. Et avec une chanson, la chanson phare, la chanson qui t'a fait connaître, c'est quel morceau ? Eliana. Eliana. Eliana Baba. Ah, ouais, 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 ouais. C'est sorti il y a combien de temps de cela ? Ça a été à 2019. 2019. 2019, on était en plein aux crises Covid. Oui. Covid, l'album était dans le période Covid. Et puis 2020, je me rappelle bien, 2020, au Kabardock avec la famille Vara, monsieur Dany, ouais. Ouais, ouais. Dany qui est avec nous aussi là, cet après-midi. Et donc, bah, tu es venu ici pour un spectacle. Mais bon, le jour où on diffusera l'émission, le spectacle sera fini, bien entendu, hein. Ouais, ouais. Si je vais pas voler ici, hein, nous explique exactement comment fait. L'émission a été enregistrée. Bien sûr, Jason Lejuste, hein, artiste mauricien, mais vraiment dans du séga. 100% séga. 100% séga. 100% séga. Quel type de séga ? Comment on peut qualifier ce séga-là ? Le séga mauricien, c'est un peu... Séga festif, séga la fête, séga dansant, séga... Ouais, il y a tous, hein. Il y a séga l'amour, il y a séga un peu lent, mais pour moi, le séga est un peu ambiancé avec une bonne rythme. Kakoukou, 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 kakoukou. Avec un ravanne, avec un feu de camp au bord de la mer. Ouais, c'est ça. Sur la plage. C'est ça. Ah, séga tradition. Tradition. Ouais, ouais. Tradition, un petit peu, ça veut dire, ça a passé chez typique et venu un petit peu chez moderne. Moderne. Moderne, ouais, ouais, moderne. Parce que le séga ravanne, ça, c'est le séga bord la mer, comme tu dis là. Et il y avait pas de guitare électrique, il y avait pas de basse à l'intérieur. Non, il y avait que ravanne, la peau cabri, un triangle, et maravanne, ici on appelle ça kayamb. Ouais, ouais. C'est ça, c'est ça. Ouais, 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 ouais. C'est ça le vrai séga. Et ça, c'est vraiment le séga que tu aimes aussi, hein ? Ouais, c'est ça. J'ai commencé avec le séga typique même. J'ai remporté un concours national à l'île Maurice qui s'appelait Star 2014. C'était moi lauréat avec un morceau qui s'appelait Trozen. Ah. Ouais, ça fait quelle année ? 2014. D'accord. 2014, j'ai fait mes débuts jusqu'à aujourd'hui. Qu'est-ce qui t'a fait aimer la musique ? Qu'est-ce qui t'a fait aimer le séga ? C'est la famille. C'est la famille. C'est la famille. Issu d'une famille de musiciens, une famille d'artistes, une famille de chanteurs. Ouais, ouais, ouais. Il y a mon défunt grand-père qui était un chanteur. Et il y avait la famille, ma tante, tonton, et même dans mon endroit là-bas, dans une petite région qui s'appelle Cassis. Ah ouais. Cassiya, c'est là-bas même, Désiré François, Alain Ramanisum, Jason Lejuste, là-bas même. Ah, d'accord. Ouais, là-bas même. Et c'est là, et c'est là qu'est né le vrai séga de Maurice, le séga ambiancé, le séga qui a fait danser l'océan Indien, oui, avec Alain Ramanisum, avec Désiré François, enfin, Gérard Louis, Désiré François aussi. Gérard Louis aussi, hein, un ami à nous, hein, aussi, Gérard. Hein, et dans cet ADN que t'as reçu de tes parents, hein, cet ADN musical, bien sûr, hein, tous tes parents faisaient du séga ou bien sinon il y avait d'autres types de musique qu'ils faisaient dans ce temps-là ? Mon grand-père, mon grand-père fait du séga. Ah ouais. Fait du séga, mais c'était pas trop marché, comme on dit. Ça a été pas trop à la hauteur, mais... Pourquoi dans cette période-là, il y avait pas la propagande qu'il y a actuellement, les médias qu'on peut trouver aussi, hein, c'était difficile quand même, hein. Ouais, c'était un peu difficile, c'était un peu difficile, parce que dans cette année-ci, il y avait Jean-Claude Gaspard, il y avait des noms, Claudio Veeraragoo, dans la même époque, Mario Armel, des grosses pointures, Coulouce. Ah oui ? Ouais, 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 ouais. Eux, ils étaient médiatisés. Hein ? Ouais, on les voyait à la télé, on les voyait. Ils ont facilité pour partir un petit peu et venir ici avec le production Piros. Piros, Piros, oui, ouais, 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 dans le temps, c'est ça, ouais, le temps, ouais. On parle un truc 80, bien sûr. Ouais. Ouais, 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 hein. Et toi, là, maintenant, en 2023, tu as repris un petit peu ce flambeau-là, tu as électrisé un petit peu aussi ce séga-là, ouais, en rajoutant des instruments électriques, hein, ouais, aussi là-dedans. Tu fais pas de l'électronique aussi, t'es pas encore avec des riddims où tu chantes dessus ? Non, c'est pas encore, non, non, c'est pas encore ton truc, ça. 100%, kouma nou dir an morisien, 100% live. Voilà. Live, guitare, basse, batterie. Ah ouais. On compose la musique, c'est ça. Voilà. Hein, et Eliana, Eliana, c'est la chanson que tu me disais tout à l'heure, qui t'a fait connaître. Oui, oui, hein ? Eliana Baba. Ouais, c'est sorti en quelle période, ça, hein ? Ça veut dire, c'était en 2019, la fin décembre, le 3 décembre. Le 3 décembre, t'as sorti la chanson. Ouais, le 3 décembre. Ah ouais. L'album. L'album, titre était Col Collé. Col Collé, hein ? Ouais, il y avait 11 titres sur l'album. Produit par KDG Production, une production à l'île Maurice même. Ouais. D'accord, d'accord. Et la chanson phare dessus, c'était Eliana. Eliana, il y avait Pinaise, ouais, il y avait Souvenir ta mam. Ouais, ouais. Bel album, plein de rythmique, 100% l'ambiance séga. D'accord. Oh, est-ce qu'on peut retrouver ces chansons-là, s'ils sont clippés ou pas, sur les réseaux internet ? Oui, facile. Facilement. Facile, facilement. Ouais. Il y en a un album. Jason Lejuste, on peut retrouver sur Internet, pour les gens qui nous regardent et qui te connaissent un petit peu moins, ouais, et qui veulent un petit peu faire plus ta connaissance, on peut te retrouver. Sur TikTok, Instagram, sur Facebook, sur, ouais, ma page like Facebook, Jason Lejuste même. D'accord. Ouais. D'accord, d'accord. On va t'écouter chanter un petit peu là tout de suite, hein, parce que, eh ben, ici, tu sais, on ne plaisante pas, on fait que du live, hein, pas de playback ici, ça. C'est sûr. Non, jamais. Enfin, les gens qui nous regardent tous les jours sur Kanal Austral savent que on sait pas faire du playback. Chez nous, on sait faire que du live. Ici, moi, je vais être la basse. Et Malo va nous rejoindre parce que Malo nous fait la cuisine ici, mais de temps en temps, il vient nous rejoindre pour faire un petit peu de guitare. Et aussi, on aura quelqu'un qui va accompagner aussi aux percussions, Dany. Dany Ivara, ouais. Dany Ivara. Super. Dany Ivara. Une bonne ambiance, c'est ça. Avec cette chanson qui s'appelle Eliara. Eliana. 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 Eliana, parce qu'ici, on a Eliara, hein, un petit coucou, un grand artiste de La Réunion qui fait du maloya, Eliara. Super. Hein, et là, c'est Eliana. Eliana Baba. D'accord, on y va ? Richard, si tout est prêt, on y va tout de suite. On se retrouve après, dans un petit instant. Allez, à tout de suite. Roulali, boujali, roulali bé. Eliana Baba, tu sais qui te bizin, me donne toi vivre, koman bizin, grâce à moi, te fé larm koulé dan mon lizié. Gramatin, koman te lévé, te lili, te na pa ranzé, te louvraz, te na pa ankor fé, te mèt di rouz lo la lév. Abé moin, mo na pa kontan, ayo, la fason mé ki te fé la. Létan mo pé ral trimé, te pé ral kourtizé, mé ki fé te fé sa, Eliana. Astèr nou fine marié, baba, respé nou ménaz. Viv koman bizin dan mon lakaz. Mo na pa kontan, ayo mama, ayo papa, ayo, ayo, ayo la. Moin, mo na pa kontan, zoli boté, rapé kas lékèr. Fanm manipilatris, fanm ki pou fé moin gingn la mèrd, moin. Ayo Bondié papa, ki pésé mo ka pa fine fé. Fanm ki kontan bat bis, n'existe sa mèm mo pé gingné. Abé moin, mo na pa kontan, ayo mama, ayo papa, ayo, ayo, ayo la. Moin, mo na pa kontan, zoli boté, rapé kas lékèr. Fanm manipilatris, fanm ki pou fé moin gingn la mèrd, moin. Lèr nou ti kontan, Eliana, nou ti fièr sèrman, Eliana, létan ki nou pou marié, mé oui, zamé nou pou kité. Ki fine arivé, Eliana, pou nou séparé, baba, mo n'é pli kapav, alala, mo kit toi, mo alé. Moin, mo na pa kontan la manièr mé ki te fé la. Toi, toi ankor déor, lakaz ankor dézord. Mé ki fé te fé sa, Eliana. Astèr nou fine marié, baba, respé nou ménaz. Viv koman bizin dan mon lakaz. Mo na pa kontan, ayo mama, ayo papa, ayo, ayo, Ayo la, moin, moin na pa kontan, zoli boté rap kas lé kèr. Fanm manipilatris, fanm ki pou fé moin gingn lanmèrd, moin. Ayo Bondié papa, ki pé sé mo ka pa vin fé. Fanm ki kontan bat pis, négzis sa mèm, mo pé gingné. Roulali, roulali, roulali. Pilé, pilé, pilé koko, pilé séga. Alon, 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 alon. Pilé kafé, pilé séga, pilé pou moin. Roul pou moin koko, roul pou moin. Roul pou moin koko, roul pou moin. Avèk moin, moin na pa kontan. Ayo mama, ayo papa, ayo, ayo, ayo la. Ayo mama, ayo papa, ayo, ayo, ayo la. Merci. On est encore là, toujours là, avec un plateau de fruits sur la table, parce que là, actuellement, c'est des fruits de saison, on est en été, il y a des fruits, donc du coup, on a décidé de mettre un petit plateau de fruits. Bah, il y avait des ananas et tout ça, et encore des citrons, des pommes et tout ça, mais il y a les équipes qui étaient avant, là, les Antillais, hein, Luc Léandri, Eddy Lavigny, hein, qui étaient là tout à l'heure, hein. Ben, qui sont partis avec les ananas, parce qu'ils ont dit que les ananas, les meilleurs, ils sont de La Réunion. Hein, les ananas Victoria. Hein ? À La Réunion. Voilà, voilà. Jason Lejuste, qu'on a avec nous cet après-midi ici, là. Et à chaque fois quand tu viens ici à La Réunion pour des spectacles, bientôt, bien sûr, hein, là, tu es venu pour le théâtre de Saint-Gilles, mais bon, c'est fini le théâtre de Saint-Gilles lorsque l'émission est diffusée. Mais tu fais aussi des prestations privées aussi, hein ? Wi, fer bann prestasion prive. Wi, fer bann prestasion. Si ena bann demann pou vinn fer bann prestasion. Comment on fait pour te joindre ? Il y a un numéro de téléphone ou bien il y a un Facebook ? Ouais, numéro Facebook, on peut communiquer sur Facebook, Jason Lejuste, c'est ça. Tout le monde communique sur Facebook. On envoie notre numéro, on rentre en contact, c'est ça, facilement. D'accord, d'accord, d'accord. Tu as des projets encore, là, actuellement, d'autres chansons que tu vas écrire ? Beaucoup, beaucoup, beaucoup de projets. J'ai envie de faire un petit peu un mélange de couleurs avec l'île Maurice et La Réunion. Ah ouais, un duo peut-être, non ? C'est ça, c'est ça le but. Un duo ? Peut-être. Peut-être, peut-être. Un featuring, comme ça on dit ça actuellement, featuring. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Mais on sait pas encore avec qui. Surprise ? Pas encore, surprise. Surprise. Surprise, mais ici, comment on dit là, la dame marche bien ici. Ah bon ? Elle marche bien. Hein. Elle marche bien, mais on garde un peu le surprise. Une dame qui marche bien ici à La Réunion et qui chante mauricien aussi ? Non. Hein. 100% réunionnais même. Ah, d'accord. Alors, OK. La nouvelle génération, comme on dit. Nouvelle génération. La jeunesse. Voilà, il y en a beaucoup ici à La Réunion et je vous laisse deviner qui demain va faire ce featuring avec Jason Lejuste. Hein, surprise. Surprise. Surprise, surprise, surprise. Tu écris toi-même tes chansons, bien, sinon ? Oui. Wi, wi. Pou linstan, se momem ki ekri tou mo bann text. E ke la, aster-la, ki, kouman dir, ena bann, kouman nou dir sa, bann konpoziter ki pe anvi donn enn koudme pou kontinie konba-la, me la bienvenu, ena boukou bann konpoziter ki pe dir, ouais, « Ay la, Jason, mo anvi donn twa enn koudme. » San sa. Dan bann tèks ke ou ékri, sé dé tèks ki sont tournés généralement vers l'amour ou bien sinon engagés un petit peu aussi? Pou moin, sé 100% lanbians é in ti pé laktialité. L'infidélité surtout. L'infidélité. L'infidélité. Eliana, sé l'infidélité. Ouais, ouais. La rout karambol, in ti pé zistoir l'infidélité. Ouais, in ti pé l'infidélité. Autobiographique ou bien sinon vraiment une histoire pour écrire une chanson pour qui marche? Parce que pour écrire des chansons sur l'infidélité, il faut les avoir vécues ou un ami proche a vécu, t'a raconté, ou comment? Un ami proche. Ouais, ouais. Un ami proche, rakont enn tipe. E laba, dan lil Moris, kot mo reste, kouma mo dir twa, Valedi, Cassis, ena, kouma nou dir, ena bann zimaz ki deroule. Toulezour, nou trouv lavi kouma deroule. E la, mo ekrir tou mo bann text atraver la realite, laktwalite, kotidien, toulezour. Ouais, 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 exactement, exactement. Sé sa. En tout cas, nou remèrsi aou. Mèrsi. Hein, moin, mi koz an kréol, é ou, ou koz an kréol morisien avèk moin. Morisien, super. É sak lé bien, sé ke nou konpran anou, hein, on se comprend. Sa ki lé kiltir bizin melanze, Moris, La Réunion, pre lamem, touletan bizin ena sa. Bien sûr. Sa kouran-la ki traverse. Exactement, exactement, hein. 100 km seulement qui est du Grand Morne jusqu'à Sainte-Marie à La Réunion. Il y a que presque 100 km, 98 km exactement. Ouais, ouais, ouais. C'est pas loin. C'est pas loin. C'est pas loin, hein. Moi, je fais ça le matin en voiture pour aller dans le sud, à Saint-Pierre. C'est presque pareil, hein. Pareil. Pareil, pareil. Pareil. Et en tout cas, on te remercie. On va finir avec un clip. Un clip là que t'as sorti dernièrement, Karambol. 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 Nous, carambole, on connaît bien ici, on met ça dans le rhum, nous. Ouais, ouais. Hein, mais là-bas, Karambol, tu fais quoi avec ça? C'est une ville, c'est un village, c'est un endroit? Non, non, non. Karambol, c'est une expression. Expression. Tu fais la route Karambol, t'es infidélité. Ah bon? T'es pas sérieux. Ouais. Tu trompes ta femme, tu trompes ton mari. C'est ça. La route Karambol. Ah, ouais. Tu dois avoir un grand public de femmes, toi, non? Ouais. Hein, ouais, parce que quand on parle de ces choses-là, hein, les femmes, ils sont devant, généralement, hein, ils aiment bien écouter ça, hein. C'est pas, le ladi lafé, voilà. C'est ça, Karambol. Karambol. Un clip qui a été fait, tourné à Maurice aussi, hein, bien sûr. Ouais, tourné à Maurice, dans l'espace un an, 2 millions vues. Ah ouais, ouais, ouais. 2 millions, peut-être 2.5, peut-être. Ah. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Krazé. Ah, c'est bien. À l'île Maurice, même à La Réunion, il y a beaucoup de fans Karambol même. D'accord. Ouais. D'accord. En tout cas, merci bien, Jason. Merci, merci. Jason Lejuste. Lejuste. Avec nous aujourd'hui, ici même, sur Kanal Austral, à Bassin Labou, bien sûr, dans cette émission Parole d'artiste. Parole d'artiste. Hein? Nou retrouv une prochaine fois, lé bon? Facile. Quand tu viens à La Réunion, tu nous appelles, hein? Kouma mo desann, mo vinn. Voilà. Koman apèl sa? Bassin Labou. Bassin Labou. La mèm. Ouais, ouais, mais tu sais... Mo santi mwa bien, mo, dan lanatir. Ah, dans la nature. Sûr. Ouais, c'est bon. Sûr, sûr. Ici, il y a pas trop de boue, hein. C'est que le nom, la boue, hein. Oui, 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 tranquille, dans la nature. D'accord. L'air frais. L'air frais. Merci bien. Merci. Merci bien. On finit, Richard, qui était à la technique, là, nous a calé ce clip Karambol. Nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une autre émission de Parole d'artiste, comme d'habitude, sur Kanal Austral. Ben, de toute façon, vous pouvez pas aller ailleurs. Il y a pas d'émission égale à Parole d'artiste ailleurs. Il faut rester donc sur Kanal Austral. Et là, c'est le Malbar qui vous parle, hein, celle qui a la cheville qui enfle un petit peu, hein. Tu sais comment on est ici, hein. D'accord, bon. Allez, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission. Allez, à la semaine prochaine. Ou dan doto la kaz, tienn a Josiane. Josiane, tienn zoli fanm. Li ti zoli kouma fri damour. Ayo. Si Rosanna na to ti gagné. Tchalali, tchalala, sa ti pou toi. La Rosie, to ti trouvé manké. Dofine préféré, sé dan grandi lo. Alélé. Dèrièr lézo, té déza pé soyé sa fo dé. Josiane, ti déza rèn robo, li déza konpran sa boulo. Alala, li fé doi vinn sa mo. Romanie dé bos, lo dé lé dé. Dé lune bleu, dé lo ti lo. Ti pé, bon, vié, vié lé dé. Dé na zéro la raz Josiane, li kriyé van sé mo ployé. Ann vié sa ko pa fé grimas, pa déranzé, na pa kas so plas, pa déranzé, pa fé gingn di mal. Asté to tou pou soyé bal. Ah, la roue Koko siro la krèm. Zoziane, zamé ti vi, èl lé dou. Sa nana, si to pé na pa i sa.